Aba! Aha! Ullumikkut tallimanngorneq. Juhuu! Uanga tallimanngorneq nuannarisara. Nalunngilarsi kingullermik malinnaasimagussi tassa Nikkuliinamaa sammivarput. Taavalu ilanngutassiisussaavusi. Ila kikkummitta ullumikkut ilanngutassiissappat? Immaqa ingerlaqqippallaartinnata tassa ullumikkummaa ulloq allattarparput. Immaqa allaqqaalaariarutsigu ila. Noah, aamma nerisikkumaarpatsigit ilaa, ilasseqqaalaarniakkit meeqqat. Hej meeqqat, Noah oqarpoq. Nå, tassa ullumikkut oktoberip 26-ani. Oktoberi naammassiliu, naaliu? Ullumikkut immaqa orange atortuugutsigu. Taava ila, ima allattarpaat 26-ni oktoberi 2018. Noah, kikkummitta ila ullumikkut inuuissiorpat? Inuuissiortunnguit kikkugaluarnerput pilluakutsooritsi, Noahlu marluulluta pilluaqquassi. Taali. Nå, tassa. Tallimanngorneq. Taava oqarnittut tassami Nikkuliina atuaratsigu. Eqqaamavisiuk kingullermik sumut killinnersugut? Immaqa aallaqqaataaninngaanniit oqaluttuarilaarlugu tassa Nikkuliina atualertoq, atualissamaarluni allatsikkami atualerlutik. Taava aqaguani atuariartortussaagaluarluni atuarumajunnaaraluartoq. Taava anaanaata angajuatalu pillugu taamaattoqarneq ajormat, ulloq ataasiinnaq atuartoqarneq ajormat, qujanartumik nuannarilerpaa. Ilaa Noah. Taava tassa qilanngamiittalerpoq paaqqinnittarfimmi atuareraangami ornittagaq. Taava tammaraluarpormaa aamma anaanaata angajuata ikinngutaata tammarlugu ujarlugu. Sunaaffa kammalaatiminniissimasut aneerujoorlutillu oqarnanilu. Taava tassa. Uunga killippugut, tammareerluni, anaanaata kigutigissareerlugit, innartillugit, takusaqarami nujaani, anaanaa Nikkuliinap, taava hajaqasungaarami, soqutiginngitsuusaaruttorlugu innarluni, anaamik ajortoqarpoq atagu marsilaarallarlara, taava Nikkuliinamaa sinissuataartoq qannguilluni anaanaata ornillugu nujaa misissorlugit. Sunaaffa kummassimasoq Nikkuliina. Uu. Eqqaaginnarlugu nutsakka ungilassuataalerput. Ilaa Noah. Uu. Nå, tassa tassunga killippugut. Nangeqqilaariartigu Nikkuliinami taava suaa kummattoq. Aat, paasiniartigu. Tassa aana Nikkuliina atuagarput. Noah tusarnaakutsoorluarniarit ilaa paasiniassavarput taava sunersoq massakkut. Aamma ilissi. Inissillualaarlunga. Nina Spore Kreutzmannip atuakkiaa kalaallisuunngortitsisoralugu Nukaaraq Eugenius. Atuakkiorfik peqatigalugu 2001-imi saqqummernikoq. Tassa. Kummattukas. Immaqa soorlu uangaammat paniga kummassuataarnikuuvoq. Uanga pillunga kumaajarlugu, mannikasii aamma piiarlugit. Nujaat takisoorujussuit. Ai, sivisoorujussuarmik kumaajarlugu. Immaqa aamma ilissinnguiva ilaanni kummattarnikuuvusi. Tassa aamma ajunngilaq, tassa ilaannikkut taamaattoortaratta. Aamma ajunngilaq. Noah ila. Ja. Nå. Kummattoruusarsuaq. Tassa immaqa paasilaarniassavarput sumut killinnerluta tassa imaakkami. Anaanap Nikkuliinap nujai misissulerpai. Aarimmi aalasoqarpoq. Aalasut amerlaqaat. Nikkuliinap nujai kumannik ulikkaavipput. Nuannaarpasillutik Nikkuliinap nujaani pissigarput. Anaanali nuannaarpallaanngilaq. Eqqarsarporlu: Aap, Nikkuliinami susassaaleqinavianngillat. Anaana innaannarallarpoq, kumaat aqagu isumagineqarumaarput. Tassa tassunga killippugut. Taannanginnera. Noah, tusarnaarluakutsoorniarit ilaa. Godt. Tassa. Aqaguani anaanap paasilerpaa kumaat immaqa Nikkuliinami susassaaleqisimasut. Tassami ilaat Kristinamut nuussimapput. Aamma tassa Noah, Nikkuliinap angajuni Kristina aamma tunillattoorsimavaa kummatsillugu. Ii. Nå. Anaanap panini atuarfimmukaappai, pingaartumillu Nikkuliinap atuaqatai ilinniartitsisuallu nassuiaappai. Nikkuliina ippassaq tammarami, maanna kumannik immaqa tuusintilinnik amerlassusilinnik pissarsisimasoq. Taava qilanngamukarpoq, tassanilu nassuiaatereeramigit napparsimaviliarpoq, kumaarsaammik puiaasanik angisuunik marlunnik aallerluni. Anaanap suliffiani qasoqqanerarpaat. Qanoq pisoqarsimasoq Helenamit tusareersimavaat. Qanormita aamma pisoqassava? Anaana oqarpoq. Taama oqatsiaannartoq telefoni sianerpoq. Qilanngaminngaanniinguna Nikkuliina kumaqarami maaniissinnaanngilaq. Taava maaniissinnaanngilaq. Taamaalisorlu anaana kamaammernermut qaangajaavippoq. Nikkuliina aasariaqalerpaa. Qilanngap silataani utaqqivaatit, qilanngarmioq oqarpoq. Anaanap suliffimmini biilertumut qilanngaliaatsippoq. Tikiukkamik sunaaffa Nikkuliina aamma pulamilluni orlusimasoq. Inersimasup Nikkuliina tuiatigut patillugu nikorfaqatigaa. Nikkuliinap equutissiamineq qanerminut tutsissimavaa. Anaana biiliminiit anillakkami aperivoq: Aamma sugavit? Nikkuliinali akinngilaq. Nikkuliinajuna orlugami kigutinilu aalasoq katatsillugu. Qilanngami sulisoq nassuiaavoq. Nikkuliinap kigutaata inaaniit immannguaq aappoq. Biilimut ikigamik anaana illalerpoq: Nikkuliina, ilumut nangitipputit. Nikkuliina akinngilaq. Qaniami equutissiamik matusimavoq. Ila aa Nikkuliina ila, nangitiinnaavilluni, tammariarluni, kummariarluni, aamma tassa orlusimalluni kigutini aalasoq katatsillugu. Immaqa aamma ila ilissi atualiliivissut imaattaramik kigutaat aalalerlutik, katagartarlutik, nutaat nukittunerit nuiniassammata. Ja. Tassamilu atuartuugami, taava tassa kigutaa aalasimagami katassimavoq. Taava. Pisup taassuma kingornatigut sivisungaatsiartumik Nikkuliina ajortumik nalaataqanngilaq. Kisianni nujai naatsunnguanngorlugit killorneqarput kumaarutiaarniassammat. Kristinap kumai qujanartumik piaartumik tammarput. Kummakkaluarnermik kingorna Kristina Nikkuliinalu kaniinaatitaarusulerput, anaanalli akuerumanngiivippai. Timmiaararmi meeqqat kimigiiserput. Aamma anaana itigartitsivoq. Aalisagaq. Oj, Noah, soorlu immaqa Noahtut. Aalisagaq, naamerluinnaq, anaana oqarpoq. Taavami uumasumik sumilluunniit niviarsiaqqat kimigiisertuarput. Anaana: Ukorsiaa, uumasuutinik ulikkaarnikuuvusi, piigallarissigillu nuannarinngivippasi peqqullugillu, anaana uparuaavoq. Niviarsiaqqat nipangerput takuneqarsinnaavorlu eqqarsartorujussuusut. Anaanaana qanoq isumaqartoq. Taava Nikkuliina aperivoq: "Suut uumasuut?" "Kumaat," anaana illarluni akivoq. "Anaanarsuaq," marluullutik suaarput. "Ii, anaanaalliaasiit. Uumasuuteqarnikuuvusi, kumaat." "Ii." Nå. Immaqa taava. Nangeqqissaagut, Noah? Aa, naggataarooq, quppernerup ataaseq naggataaq. Okay. Taava una qupperninnguaq naammassigutsigu ilanngutassiisussat pissavagut. Godt. Nikkuliina kummitaarpoq. Kummitoqqami putoqalersimapput isigaanullu naammagukkunnaarsimallutik. Taamaattumik anaana pisoqqat igippai nutaanillu pisilluni. Kummit aappaluttut assut kusanarput. Nikkuliinallu nuannareqai ingerlaannarlu misilinnialerpai. Qujanartumik upernaajuvoq, taseqqanillu ulikkaarpoq, kummeqarluni naloraarfissaqqissunik. Kristina siulliulluni aniartulersoq Nikkuliinap tuaviinnaq qaatiguuni ativaa malinniarlugu. Silami tusaasinnaavai meeqqat nilliarpaluttut, erinarsorpaluttut arpappaluttullu. Immaqami sila seqinnerlunilu alianaaruttormat nuannaartut. Aniliivilluni Nikkuliinap anaana suaarpaa: "Kummikka putoqarnersut misilikkiartulerpakka." Anaanallu akuersaarlugu akivaa. Nikkuliinakkut kammalaatitik ilagalugit pinnguartarfiliarput, najukkamik eqqannguaniittumut. Pinnguartarfimmi taseqqat amerlaqaat, ilaat itisuujusarput, ilaallu ikkattuusarlutik. Ilaannikkut iteruttoraangata qulaakkuungajannartarpoq. Tassa kumminut imeq isaangajattarpoq. Ai, itisungaarmata immaqa uungangajak, taava immaqa imeq pulangajaavittarluni kumminut. Ila. Tassa ullumikkut Nikkuliina. Naammassiliivipparput, qularinngiippara, tulliani tallimanngorpat naammassissagipput. Taali. Tassa ullumikkut Nikkuliina. Noah, neriuppunga tusarnaartutit. Ila. Tusarnaaqqissaarluni uani uninngarujoorpoq aatsaannguaq. Qanoq igiviuk? Ila Nikkuliina kasik anaanani susassaaleqitinngiivippaa ila. Qanaqaa illit pikkorillutit naalattaravit. Sinimi tassa meeraalluni aamma ila taamaannartarami misigisassarsiorluni, tassa taama ajunngilaq, soorlu ila orlusarpugut tamatta. Tamattalu kummassinnaasarluta. Ja. Nå, tassa ullumikkut Nikkuliinareeriaratta ilanngutassiisussat pinialerpagut. Kikkummita! Tassa eqqaamallugu ilanngutassiinikuusimanngikkussi, tassa ilissinnguit aamma peqataasinnaagassi. Ila, naammassilerutta takutikkumaarpara sukkut nassiussisinnaanersusi. Taali. Noah, piareerpit? Ullumikkut ilanngutassiisussat. Kikkuuppammita? Tassa nuannequtigisarami ila Noah, meeqqat aamma allat takusinnaasaratsigit ila. Sumi najugaqarnersut, kikkuunersut, sulerisarnersut. Taava. Atagu, atagu, atagu. Ilaannikkut ila internetti arriilaartarami. Internetteruusarsuarluunniimmi. Neriuppunga ullumi nuannisarsimassasusi meeqqaniikkussi, atuarfimmiikkussi. Neriuppunga. Noahlu marluulluta. Aana, aakunuipput. Tarararang. Aana asseq nuivoq. Kinattoq, qanorooq. Hej, uanga Marius Nuku, Tasiilamiit tallimanik ukioqarpunga. Meeqqaniittarpunga meeqqerivik Nanuaqqamik ateqarpoq. Massakkut angajoqqaakkalu efterårsferiarpugut. Tasiilaq massakkut nittaappoq. Apillunilu nuannaarpunga. Ullumikkut anaanagalu pisuttuassaagut, ataataga umiatsiarluni angalaarami. Immaqa sisoraassaanga apilluarpat. Una asseq ippassaani assilisaavoq pulaarfitsinniit angerlarluta. Junior Wow Wow tusarnaartarpara ilaannikkuinnaq. DR Ultra isiginnaartarpara ullut tamaasa. Arsarneq nuannaraara FC Barcelona illersortarpakka nuannaartoralugillu. Inussiarnersumik inuulluaqqusillunga Marius Nuku, 5 år, Tasiilamiit. Oj, takkunua, apersuataarsimasoq Tasiilaq. Taava inngiliusaarluni apuserisimasoq. Oj, taali, assipajut, uanga meeraagallarama, sulimi massakkumut inngiliusaarlunga apummiittarpunga. Oj, taali, Marius Nuku qujanarujussuaq nassiussannut. Taali. Taava, tulliamita, kinaam. Tadadang, tadadang, tadadang. Marseqqaalaariarlunga. Oj, aamma akukasiit. Oj, takoriarsigit. Kikkunngooruku. Hallo? Ingemann Supermaniisarpunga. Geo Flashiisarpunga. Ingemann 2 Y. Geo 2 gange. Skolepasningertarpugut. Tasiilami najugaqarpugut. Juullernissaanut qilanaarpugut. Oj, takku inequnat. Haa? Oj, immaqa qatanngutigiit. Oj, ila. Nassiussassinnut qujanarujussuaq. Inequnaqaasi. Taava aamma. Qanorooq. Oj, takku aamma aajuku inequnat. Niviarsiaqqamarluk. Takoriarsigit. Oj. Naa, qanorooq, qanorooq, qanorooq. Ivalumik ateqarpunga. Tallimanik ukioqarpunga. Aappaagu atualertussaavunga. Nukaqarpunga ataatsimik ukiulik. Meeqqaniittarpunga Amaannguami. Saattormiuuvunga Uummannap eqqaani. Meeqqerivimmi qiortaasarpugut aamma sammisaqartarpugut nassarfimmi aamma nassartarpugut pinngussanik. Meeqqerivimmi aamma aneertarpugut aneerasaartarfiani aamma pisuttuarluta. Aanaakkunnut pulaartarpugut, uagutsinni pattagiaqarpunga, atuarfiup saani aamma aneertarpunga. Isiginnaartarpara Junior Wow Wow Sikkerneq Noahlu. Aamma aalisagaateqarpunga ikattorujunnik, naasuutiga ataasiinnaavoq, imertertarpara paneraangat qorsorpallorittorujuuvoq. Meeqqat tamaasa baajerpakka. Oj, Noah, aammagooq, ilaa aalisagaateqarpoq Ivalu. Oj, takkuu inequnaat. Oj, Saattuninngaanniit, Uummannap eqqaani nunaqarfik. Inequnartusi, Ivalu qujanarujussuaq nassiussannut. Noah nuannaajunnersuataarpoq paasillugu aalisagaateqartutit. Oj. Taali, immaqa ataaseq immaqa angumerisinnaavarput. Qanorooq. Oj, aana nukappiaraq. Assinga takuuk. Oj, sumiittormi taava aana? Hej, uanga ateqarpunga Aqqa. Arfinilinnik ukioqarpunga, anden klassiuvunga, Kullorsuarminngaanneerlungalu. Aajuna aasaq anaanagalu pisuttuarnitsinni assera. Tassa nunama Kullorsuup ilisarnaataa. Immaqa soorlu kullungalluni immaqa taamaammat ilaa. Ai, takkuu una. Ai, aasarissuaq seqinnarilluni. Torrappajuk. Aqqa aamma illit qujanarsuaq nassiussannut. Nuanneq ilaa nassitsillattaarluni, imaallaat aamma ilissi meerannguit, meeraqatisi allat, sineriamminngaanneersut, Saattuminngaanniit, Kullorsuarminngaanniit, Tasiilaminngaanneersut aamma takulaarpasi. Paasillugulu sulerisarnersut. Ilaa, taali. Nå, tassa ullumikkut angumerisinnaasagut. Taava, atagu, atagu. Ai, nai. Una angumerilaartigu filmeerannguaq. Qanoruna takulaariartigu. Taavalu maaqasikka tamaasa tamanivakkan. Taavalu qasittarpunga. Taavalu aanartartarpunga iminni qasissanka qasissunga. Taavalu qasikas harim qasissuta. Harim kalattarsuta. Taavalu qasissuta, ilaa, qasissuta. Qasissuta iminni. Iminni. Inequnarpallaaqaatit Viola. Viola tassa, Viola, sisamanik ukiulik Uummannaminngaanniit. Qitittarporooq, erinarsorsuataartarporooq, kalattoortarlunilugooq aamma. Oi, Viola inequnartutit. Ilaa Noah. Taali, imaallaat meerannguit allat takulaarpaatsit Viola. Ilaa. Taali, nassiussinikut tamarmik tamaasa qujaffigerujorujussuarpagut. Tassa angumerisinnaasagut ullumikkut, tallimanngorpat aamma tulliani peqarumaarpoq. Taava illit nassiussisimanngikkuit suli soqutigalugulu tassa ilanngutassiisinnaavutit. Ilaa Noah, takuniassavatsigit kinaanersutit sulerisarnersutit. Tassa imatut anaanap ataatappit paarsisuppilluunniit Facebookeqarunik aana nuivoq Sikkerneq Noahlu tooriarlugu, synes godt om-eriarlugu, nassiussisinnaavusi assinnguamik imaluunniit filmeeqqamik, soorlu aatsaannguaq Violap nassiussaa. Imminut ilisaritilaarlusi, kinaanerlusi, sulerisarnerlusi, suminngaanneernerlusi. Sikkerneq Noahlu imaluunniit Junior WOWOW. Taava Facebookeqanngippata angajoqqaasi. Maileqarpugut tassa wowow@knr.gl. Qaa nassiussiniarisi ilaa Noah, meeqqat aamma takuniassavaasi. Taali. Nå, tassa naammassinialissaagut ullumikkumut. Ataasinngorpat takoqqissaagut. Neriuppugut Noahlu marluulluta weekendi nuannersumik atorumaarissi. Ilaa. Eqqaamallugulu nerilluassagassi unnugu kigutigissarluarlusilu innalerussi. Ilaa. Taali. Ataasinngorpat takoqqissaagut. Meerannguit nuannisarisi imminut paaralusi ilaa. Noah, baajorniakkit. Bye bye.